Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tá lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Yohan lèga 4 tut 43 ciq kèní 54 ciq høqshaq íe. Vní ni mèpvng Yesu nø weyv́ng kèní búngá mì nø Galilé móng svng gòngá mì. Kàdvdøtshú svng nø vdè rvgaq rìí màpǿò wa nø Yesu ang vdèí ni vshǿnshaq í we Galilé rì Yerusalem bóy svng dìá mì nø Yerusalem bóy taq Yesuí wàò rì shvngbe yv̀ngaq mà rvt nø Galilé móng svng Yesu gòng lú ngì dvgvp angmaqí ang svng vtòòe. Yesu nø angí tì kèní bìmtì shvlēaq mà we Galilé móng Kana rvwá svng vrá tiqkvt tuq ráì. Wekvt Kapernaum mvrìng gø dù tiq pè vl we angcè pè zàe. Yesu nø Yuda móng kèní Galilé móng svng tuq ráì wakà angí tá bǿà kvt ang yv́ng svng dìá mì nø shìlv́m dv́nshì we angcè pè svng Yesu di daq nø dvbānālv́m dvpvt røtshìe. Yesuí ang svng namaqí nø shálv́m mvshv́rpvlá nvng vtiqrà ni mèyv̀ngnøng kèní nø kadø ínìgø mèkv́mnøng a lòe. Dù pèí ang svng vkàngpèá ngàcè shini mvshì dvgvp èdíā daqshà a lòe. Yesuí ang svng nàtv́ng daq nvcè pè nø cúnshìe a lòe. Yesuí a lò kà svng wepè kv́m nø vtv́ngá mì. Wekvt ang yøt mv̄nshì daqì dvgvp ang vshuq rìí ang svng vhǿmaq nà nø angcè pè bàná mì we dvtáòe. Ang kàrvt kèní bān bǿì we angmaq svng rø nòe. Angmaqí ang svng cáni vyv̄ng mèpvng 1 narì taq ang vkvtshì lòng shvmá mì a lòe. Wervtnø Yesuí nvcè pè nø cúnshìe wa nø ang svng vlapmà rvtø̀ taq í we angpèí shá bǿà nø ang gø angmaq rvp rvpkøp gø kv́m bǿì. Yalòng nø Yuda móng kèní Galilé móng svng ang vtv́ng ráì mèpvng Yesuí wàò we shálv́m mvshv́rpvlá vní pv̀n wapv̀n íe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ng lòng laq tuq daq.